Miqyaer nae oe-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof keuvle luf-eu laer guiqlanq bif-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Iqnan ngar heugar YouTube paw live สด laer janrluf-eu ma. Iqnan nar nyiq deuv tiqdeuv khawvlar-euq ngar. Lawq, ngaq-euq รายการ heu yamq lafkhoer aqjeq aryamq pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ ไทย dawq nar วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer aer-eu garkawv heukawv-anr ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq lafkhoer ngaeqlar-eu laer nymrcif lavdan taq-euq ma de. Aqkaq-eu dawq-anr nae ngaeq nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv maqngeur nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefzir garma garkanr aqjox ghae nga laer lawr, nymrcif ngaeq-eu nyiq deuv tiqdeuv-anr keuvlar ma de. Heugar-anr live สด lafkhoer hawlar-eu laer lar-anr taq-euq tsawrhaq deuq nymr-aq maqlar nga siq. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a lawr. Aqkar maeqhu paw aryamq siqnya-eu lof-aer, aqdir aqmar guiqlanq dawq narhaq mawf, aqdir aqmar Jarlif narhaq mawf-eu tsawrhaq deuq YouTube paw dawqdav ma laer noeqtaq-awr nae lavsav taq-euq ma de. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, nymr-aq saqlaq geuf-eu Kalizaq mur hawsav-eu, saqlaq geuf-eu arduq artiv-anr nae ngar sharnaq taq-awr nae, aqduimaf-euq mirkhanq doeni jawr-eu Aqkaqzaq deuq-anr guiqlanq pyeuf pyeuf-aer heulof maeqlar heulof maeqlar heulof-aer tsovlar ni gharduq, janr-eu janr-eu yaw awq ni gharduq laer noeqtaq-euq ma lawr. Nar heugar lar-anr taq dzeur-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq lawr de. Aqkar maeqhu paw-anr ma, YouTube paw page paw janrdav lof-aer heugar sanqbof bofdav-eu gharduq khawfni-aq janrtaq-euq jav mae de. Iqnan ngar ngaeqlar laer ghae-eu lawr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Kalizaq tsawrhaq deuq maqngeur nar khawfni-aq marjawv ni ghae Kalizaq deuq-eu daefzir daefkawv aqjox yadaef aqjox-aer jawr-eu garkawv-anr taf-awr nae nyiq dawq tiqdawq-anr keuvlar ma. Iqnan ngaeqlar-eu garkawv uqdzan nar, noeqshaq noeqzanq-eu lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq Kalizaq deuq lawr, aqkar maeqhu paw Miqyaer nae aqdui ha-anr sawfcur naeqlaf gar za-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma de. Noeqshaq-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu jeq za mae laer lawr. Noeqshaq-eu tsawrhaq aqkar maeqhu paw Miqyaer nae sawfcur naeqlaf-eu jeq-anr za mae laer garkawv uqhmq-anr bae ngaeqkeuv lar ma de. Nar khoertaef maqngeur-eu ngaq-euq รายการ tiqpov par aerpov maqsiq. Heu yamq lafkhoer nar arcuiv yawshuif baqda mirnae ghawqmyanr ni ya aerpov nga lawr. Tiqmyanr ghawqmyanr tiqkhaeq maqtaq. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ Kalizaq-eu daefjeq daefkawv marjawv ni ghae Kalizaq daefjeq daefkawv aqjox ghae garkawv-anr tafler nae nymrcif ngaeqlar-eu Jarlif ardeuv yawmyaq deuv jav nga de. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-a lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar Jarlif dzaw-eu Jarlif-anr gui-eu laer aer-eu baqda mirnae heulof-aer yajanr lar nga de. Jarlif ardeuv tiqdeuv haw ma. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq shif yawnyir tser, nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq shif yawnyir tser laer boftaq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer ya noeqshaq-eu jeq-aq, nuima-anr bi noeqpar-awr kakhof-eu jeq zani sheuqghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer baqda nae nuima maqsar-aer ghae-eu maqloq-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq-anr tafler-awr noeqshaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr uqduq duq ler-eu mae. Heugar-anr noeqshaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, noeqshaq noeqzanq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, nyiq jeq-eu garkawv-anr tafler nae mawrlar mae. Aqgeu jeq garkawv-anr tafler nae mawrlar nga-aer nar, mirkhanqzaq-eu noeqshaq-eu jeq hawr nae saflar pawdzer noeqshaq-eu jeq maqdur ler-a. Mirkhanqzaq deuq noeqshaq-eu jeq hawr nae Miqyaer-euq lafkhoer noeqshaq-eu jeq maqdur ler nga laer heugar mawrlar mae. Jarlif-eu deuq lafkhoer aqjeq laer taq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer ya noeqshaq-eu jeq-aq, nuima-anr bi noeqpar-awr kakhof-eu jeq zani sheuqghae jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer lafkhoer noeqshaq-eu jeq aernar, ไทย dawq nar คือการกลับใจ laer keuv nga lawr. คือการเสียใจที่นำมาสู่การกลับใจ noeqpov noeqpar gar-anr sheuqkeuv ni gharduq aqdui ha-anr bi noeqshaq-eu, nuima cawv-eu laer aermawf dawqtsuif ngar nae, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr bi keuvler ni aqdui ha nuima cawv-eu lafkhoer daef-eu. Hawr nae aqgeu jeq la, yawqha-euq yawlaeq-anr yawqha ไทย dawq nar beu เสียใจ เนื่องด้วยความผิดของตัวเอง yawqha-euq yawlaeq baqda mirnae yawqha noeqshaq-eu teu nyiq jeq jav nga laer mawf tsuif ma de. Naqma tiq-aq, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr sheuqkeuv laf ni gharduq noeqshaq-eu hawr nae, yawqha yawlaeq jeq mr-euq baqda mirnae, shafdawr-eu jeq nuima anr nae noeqshaq-eu la, yawqha yawlaeq jeq mr-euq baqda mirnae, nuima maqsar marsar-aer khoertiv-anr taef-aer ghae-eu aerkhawf ni-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav-eu. Teu aqjox-aer beugar nga laer ngeur nar, tiqghaq navnav teu khaqmiq sheu-eu jawr nga nawr. Kalizaq ma laer aer gar nae khaqmiq sheu-eu jawr nga de. Yawqha miqzaq naeq-awq maqjawr nyani, yawqha miqzaq ni irkanr caevdov caevdov-aer caev-awq jawr nga, khaqmiq sheu-eu jawr-euq baqda mirnae. Nar khaqmiq khar sheu-eu yawqpov navluf, aqyawf noeqshaq mae-aq nar, ur noeqshaq mir-a laer mae. Aqjeq baqda mirnae nar, Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr-eu baqda mirnae, yawduirma-aer noeqshaq nya, yawduirma-aer jawf lar paq-aer myanr ngaq mawrdo lafkhoer-aq laer lawr. Aqteu nar, yawlaeq mr-euq baqda mirnae, yawqha-euq yawlaeq-anr yawqha noeqshaq-eu. Aerkhawf narhaq-eu dawq, nyiq tiv tiqtiv-anr Miqyaer-euq lafkhoer noeqshaq-eu tiv-anr keuvler mae-aq, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvler mae laf. Ae, deugar nae ir-eu mae de. Nymrsiq ngar ngaeqlar laer ghae-eu heu-aq, noeqshaq-eu tsawrhaq, noeqzanq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae sawfcur naeqlaf gar za-eu maqngeur nar, laqkhaq caer-eu jeq za-aer khoer nar, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvler nya-eu khoer tiv-anr bi keuvler mawf-eu baqda mirnae ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqdir aqmar noeqpov noeqpar maqdeq ngae nar, mr saqsaq-eu khoerpov-eu taf nar, tamtir aqkar maqshir tiqzir maeqhu paw daef davlef ngae maqpar mr ma laer noeqtsaev-awr noeqpov noeqpar mr-awr nae daef davlef-eu lawr. Yawqha-euq yawlaeq-anr yawqha noeqpov noeqpar-eu, yawqha yawlaeq-anr yawqha noeqshaq-eu, yawqha yawlaeq-anr yawqha nuima cawv-eu, khoermq nar noeqpov noeqpar-eu tiv-anr sheuqkeuv le-euq baqda mirnae Miqyaer nuima tsaq-euq mae jeq. Gar aqkar dawq tiqpov par gui pov ma de. Kakhof-eu jeq zanya ni sheuqghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoer baqdanae nuima maqsar-aer ghae-eu jeq maqloq-a jeq. Heu nar, kakhof-eu jeq za-eu tiv-anr keuvni, Miqyaer nae buq-ir jeq za-eu tiv-anr keuvni, Miqyaer nae zeur zeur khof-eu jeq, Miqyaer nae arpoeq zeur shur naeqlaf-eu jeq-anr khoer tiv-anr keuvle ni, aqdui ha noeqpov noeqpar-awr nae noeqshaq-awr noeqpov noeqpar-eu baqda mirnae guiqlanq keuv mae laer nga. Nar, Kalizaq deuq yawmyaq jawr mae. Yawqha yawlaeq yawqha mr gar-anr nuima cawv-eu jawrganq-a. Aerkhawf nuima cawv nga laer-aq noeqpov noeqpar tiv-anr keuvle mae-aq nar, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr maqkeuvle nga. Aqduimaf-euq zaq yawqjawr navluf aqda aqma jaqmyawf myawf-eu, nawq-anr jaqmyawf myawf-eu nawq nae binyaef za-eu baqda mirnae ngaq-anr nuima cawv laer mir-a, ngaq-anr shafdawr laer mir-a, daq-awr ma-or laer taef-aer-eu nar, aqyawf nyaer taf pov, aqda aqma maqsiq nya ngae myawf mae-aq nar, aqda aqma maqsiq nya ngae surkhof khoeq mae lor, aqda aqma myawf-anr bae. Haeq tov-aer gar keuvle. Aqda aqma maqnyaef za-eu khawf ni-aq, aqyawf noeqpov noeqpar ma de, ngar maqpar janr ma laer aer lof-aer maqshir tiqzir maqpar janr ngae mae khoer-aq. Haeq khoerlof-aer tiv-anr keuvle-euq tsawrhaq deuq-anr aer-euq dawqtsuif pyeuf ma. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq bif-awr nae, Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq aqta dawq nar plavplavlov maqjav-iq laer nga. Aqyawf-anr bae sawv cur naeq-eu jeq, aqyawf-anr bae nuima bi sarlar ni, aqyawf-anr bae-euq yawmuiq jeq janrnaeq-eu, heugar aqkaq-eu sanqbof lafkhoer nar buq-ir tiv-anr biza keuvni gharduq aqyawf janrnaeq ma laer nga lawr. Taq-aer sanqbof lafkhoer-anr nae tov-aer mae ni laer boftaq nga. เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้า Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer nuima cawv-eu jeq-aq, ย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ noeqpov noeqpar-eu tiv-anr bi keuvle ni janrnaeq laf taef-a. ซึ่งนำไปถึงความรอดและไม่เป็นที่น่าเสียใจ Khoer-aq, aqgeu jeq nga, buq-ir-eu jeq-anr sheuqkeuv naeqlaf-awr nae, lawr nuima cawv-eu tiv-anr maqpar jav-eu mae jeq. Yawqha yawlaeq-anr nuima cawv-aq ngeur mae. Nuima cawv-eu khoer noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuv yabi keuvle-a. Khoertav nar Miqyaer nae sawv cur naeqlaf-awr, Miqyaer nae buq-ir law-ir jeq aqdui har bifnaeq laf. Aermawf dawqtsuif nar beu, nawq nae mr-euq iqbax khoer Miqyaer pyaeqnaeq laf gar aer dawqtsuif pyeuf mae. Aerkhawf ni-aq, yawqha yawlaeq-anr yawqha nuima cawv nya, aerkhawf aqkar maeqhu paw par mr-ir nar lawr. Marjawv ni siqlar nga nae aqdir aqmar noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq maqngeur laer lawr. Teu tiv-anr euq tov-aer daeflaf-a. Jarlif heudeuq lafkhoer aqjeq laer maeqnaeq laf nga. Mirkhanqzaq deuq nuima cawv-eu lof-aer taef-aer dur mae laer aermawf tsuif nga de. Yawqha yawlaeq-aer yawqha nuima cawv-awr noeqpov noeqpar tiv-anr maqkeuvle nar, mirkhanqzaq deuq nuima cawv-eu lof-aer dur-eu taef mae jeq. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga, แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตาย Aerkhawf mirkhanqzaq deuq nuima cawv lof-aer taef nar, aqgar keuv sheuqkeuv naeq-aq jeq. Daefzir-anr sheuqkeuv maqngeur-a, pav shir-eu tiv-anr sheuqkeuv naeqlaf mae laer mae. Teumirnae aqduimaf-euq Kalizaq deuq, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer keuv nar, nawr nuima cawv mir-a, yawqha yawlaeq-anr yawqha nuima cawv mir-a, yawqha yawlaeq-anr yawqha noeqpov-awr aqkar maeqhu paw maqpar mr ni, maqpar mr ma de laer maeqhu paw daef davlef ngae tiqjawr yawmuiq-ir daefnya ni gharduq laer aer dawqtsuif ma ni. Dzeur lar ngae ngar Yeqsuf kaq-anr hawsav luf ngae tiqjawr, ngar yamawr-euq aqda tiq ghaq jawrle lawr. Aqyawf nar, Jarlif dzawlar mae, ngar ur-ir baebae ngae ma, Jarlif tiqjawr nyiq jawr, ghaqba tiqsiq nyiq siq jawr dzawr nae, smr sar hawr-eu nar aqyawf daefjeq daefkawv parlar jir ngaq nar, nar tiqnan aqyawf-euq miqzaq-eu aqyawf nymr mae guiqlanq shar-eu jav nga nar, aerkhawf nae miqzaq maqlar-eu baqda mirnae guiqlanq shar maqjav paq-aer noeq nae khoerngae mir-aq maqle-aq nar ngar. Aerkhawf aqyawfmaf tsirkanq dovdov-aer guiqlanq shar-eu nga nar, nuima cawv nya laer nga lawr. Saqlaq maqlar-eu baqda mirnae nar, zar tiqnan dovlar ngae ngar le-awr nae dawqdae ghaq keuvle. Aqyawf miqzaq taef jawr-aq nar, aqyawf khaqdzerzaq gar mr-ir khoer mawf lar-euq baqda mirnae lawr, uqcif paw keuvni mr mirnae, o janr mirnae lawrle. Nar, yawmiqzaq naeq-aer ngaeqcawq cawq jawrle. Nar, aqyawf miqzaq aerlar, or saqlaq-or laer, guiqlanq duimaf-aer huiq mir-a de. Saqlaq-or nawr aqgeujeq maeqnaeq le laer-eu narhaq lar nga bae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ngaq khaqdzerzaq duidui maqaer parlar de laer, dzeurlar ngae lawr, gawqsar mr-eu teu, gar mr-eu teu, 15 nan tiqpov tiqpov pyur beuf dovlaf nar, dzeurlar ngae-aq, sanqnmr kur taef-aer tsawv tsawv dzae jir mae jer. Dovlar tiqnan nae ma pyur, ngaq yar-awq maqdzaeqlar ni-aer ma tsawv dzae jir-awr, nar heulof daef daef-aer huiqlar ma laer lawr. Aerkhawf ni nymr-aq, Jarlif dzaw-eu taf nar, daefzir duimaf-aer parlar-aq le laer lawr. Haeq dov gar keuvle. Maeqhu paw lawr, yawlaeq jeq mr paq-aer ghae-eu tsaqlar-eu khawf nae-aq, maqmr ni yanr paw yaer paw-anr can nya-eu aqjeq baqda mirnae tov nga laer nar, aqdir aqmar noeqpov noeqpar mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae mae. Aqdir aqmar nuima cawv-awr noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvle-euq baqda mirnae laer mawf tsuif ma de. Aerkhawf ni-aq, Jarlif heudeuq lafkhoer taq nar, mirkhanqzaq deuq noeqpov noeqpar-eu lof-aer, mirkhanqzaq deuq yawqha yawlaeq-anr yawqha nuima cawv-eu lof-aer ghae nar, shir-eu jeq-anr sheuqkeuv naeqlaf jer. Mirkhanqzaq deuq nuima cawv aqjox cawv nga, yawqha yawlaeq yawqha mr-eu nuima cawv mae, yawmaf jir ni maqsar nya de. Ngaq-anr jeq coeqlar, ngaq-anr nuima maqsar maqsar ghae nya, nuima cawv duidui mir-a, ngaq miqzaq-awq par nyaef za-eu siq. Aerkhawf aqkar maeqhu paw par yaeflar ngae tiqjawr jov ghae laf nar, aqyawf-aq par mr ghae mae nar, yawlaeq jeq-anr par mr ghae mae. Nar teumirnae, aqcawq yawmuiq yawdoer laer aer teu aqjox-aer gar aer keuv nga laer pala tsawrhaq nae ngaeqtaq-euq dawq jav nga de. Lawr, Kalizaq yawmuiq kawr nae Kalizaq yawdoer laer aer teu aqjox-aer gar kur nga laer aqcawq nae laer dawq ngaeqtaq-euq jav nga. Kalizaq muiqdui dui-eu Kalizaq deuq nar, iqbax mr-eu yaeflar khawf ni-aq, yanrpaw yanrpaw-aer can-a, yanrpaw yanrpaw-aer can-a jeq de. Iqbax mr-eu yaeflar khawf ni-aq, iqbax maqmr ni yanrpaw-awr nae can nga jeq. Aerkhawf, yawdoer yawdzaq-eu Kalizaq deuq nar jov-aer nga, iqbax mr-eu maqyaeflar khawf ni-aq, iqbax aqjox mrpaq nga laer lavdan lavdan-anr lavdov lavdov-aer lavyaef lavyaef-aer mr-a jeq nar, iqbax mrpaq-aer maqpuq le khawf ni-aq lawr. Iqbax mrpaq-aer maqpuq le khawf ni-aq, ngar aqjox iqbax mrpaq nga laer garkanr pandanr pandanr-aer mr-aer lef-a jeq. Haeq, tov gar keuv nga. Heulof ghae deuq nar beu buq-ir-eu garkanr nae, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu garkanr nae, garmanr yawduir ma-aer kaq-ir-eu nga lawr. Tov, teu tiv-anr maqbi jav mawf nya aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv-aq, aqdir aqmar nuima cawv-awr, aqdir aqmar noeqshaq-awr, khoerbav noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvle-awr nae, Miqyaer aqduimaf-anr shawqcur naeqlaf-eu tiv-anr, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu tiv-anr, Miqyaer aqduimaf-anr laqkhaq bi caer-eu tiv-anr keuvni bi keuvle mawf mir-a laer kurcawq-eu dawq pyeuf ma de. Heugar-anr lartaq-eu mir-aq, ngaq oeq ghaq laf, oeq ghaq lof de. Aqduimaf-euq gar laf-eu paw, ngaq-euq face, ngaq-euq face par-aer mir-aq siq, face taef-aer ngaeq-eu ba nyiq siq mr siq khawf lar baqda mirnae lawr. Ngaq-euq YouTube lafkhoer-anr lawr, subscribe laer boftaq mae pala dawq nar, maqngeur nar khawf ni-aq, taq-euq dawq nar khawf ni-aq, ติดตาม laer boftaq jeq-aq lawr. Khoergar khov tov tov ghae naeq-aq de, maqngeur nar like laer janr taq gar khov tov tov ghae naeq laf lawr. Nar khoertaef-aer maqngeur nymr nae-euq ni-aq, aqduimaf-euq cawq-anr bae cae, cae khoer-aq, cae laer boftaq gar khov tov tov ghae nar, aqgar bi ir le laer narhaq lar mae. Nawq-euq Facebook bae bi ir ni gharduq Facebook bae toeq ghae-awr nae, khoergar laftav paw post laer lar boftaq gar lawr. Lawr, khoergar bae khov tov tov dav-awq de. Khoertav nar, tiqpov taef-aer nawq-euq cawq-euq Facebook lafkhoer tiq yar ghaq jawr nar tiq yar-anr lekeuv, tiq par ghaq jawr nar tiq par-anr lekeuv mae de. Heulof bi janr mawf mya. Lawr, tiqkawv lof urlar nae bi narhaq lar ni gharduq lawr laer aer-eu ma de. Jarlif ardeuv nyiq deuv tiq deuv siq. Maqtaeq yawhuiq ngaq yawnyir oeq lafkhoer laer boftaq-euq mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr bi noeqshar taef-a. Heugar aertaq-eu nar, noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Taq-eu dawq nar, บุคคลผู้ใด laer jeq boftaq nga, บุคคลผู้ใดโศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาจะได้รับการปลอบประโลมใจ Tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq noeqshaq noeqzanq luf nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae jeq. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, yawqha-euq guiqlanq saflar pawdzer-anr tafler-eu nae, yawqha iqbax-anr yawqha noeqpov noeqpar mr-awr, or, yawdur ma noeqshaq mir-a-eu Miqyaer-eu de, ngaq nae mr-eu taq maqmr paq-aer ghae gar nae, lawr, maqjanr paq-aer ghae gar nae, maqngaeq paq-aer ghae gar nae, maqtmr paq-aer ghae gar nae, maqhaw paq-aer ghae gar nae, maqmr paq-aer ghae gar nae, maqcan-ir paq-aer ghae gar nae, ngar can-ir nae arlawr yawdur ma-aer shaqdui zanqdui dui mir-a. Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Nyataf nar ngar yanrpanr yawpanr daef nya ni, nyataf nar ngar yanrpanr yawpanr maqmr ni can nya ni, nyataf nar ngar yanrpanr yawpanr-aer maqhaw ni, maqngaeq maqtmr ni, ngar maqnarhaq ni can nya ni gharduq ngaq-anr ghaq bifnaeq sher. Ngaq nuima khoer nar nuima cawdui dui mir-a. Myavbir ju ni aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq shar nya ma lor. Tov-aer shar nya-eu, tov-aer lekeuv nya-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae jeq. Aqjeq baqda mirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga laer nar, Miqyaer aqyawf-anr shawqcur naeq-euq baqda mirnae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar heu nar, Jarlif ardeuv nyiq deuv tiq deuv smq deuv tiq deuv-anr lekeuv ma lor. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 21 laer boftaq mae de. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-euq tsanr-anr nawmaf-euq nuima jav taef-a. Heugar lafkhoer aertaq nar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-euq tsanr-anr nawmaf-euq nuima khoergar-anr jav taef-a. Marjawv ni-aer ngae tiqjawr aqduimaf noeqpov noeqpar mr-eu laer ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima aqgeu gar taqler le. Aqdui-euq pyur taqnymr-anr baftaqler jav lof-aq, aqduimaf-euq nuima pyur taqnymr-anr gar jav taef-a. Aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq panqtaq-eu khoertsanr bae, nawr khoergar nuima jav jav khoergar lof taef-a. Dzeur yaf-eu aqduimaf aqkaq beu, uicuiv smrmuiq muiqlar nar, arkhof 40 50 khawvlar-awr nae yar maqmr-ir ni jawr nar beu, khoermae jir-awr le. Pyur panq panq ma panqtaq-awr nae, nymr tsaqbu lafov paw panqtaq-awr nae bijav-awr nae lawr, aqgar tiqgar panqtaq-awr nae khoergar-anr lof ni gharduq jawr mae jir lawr, aqda tiqghaq navnav ma, janrmanr janrmanr-aer lawr le. Gar yar mr-eu mrmawf laf-eu baqda mirnae, nymr paw oeqpaq oeqma jawr le, oeqpaq oeqma-anr hawhaw-aer jawr nya de laer aer, yar maqmr-ir ni jawr-eu aqdir aqma nar-eu gar-anr miqdzaq puivdzaq lar gar guv-eu lawr, surkhof duqkhoeq lar gar guv baqda mirnae-euq pyur panq-anr haw laer jawr-eu nga lawr. Yawqha zaqdeuq pyaeq pyaeq-aer yar bimr-ir nae yawqha pyur panq-anr haw haw jawr-eu aeq lof gar aer keuv le. Nawq-eu pyurshuir myawqganq aqgar jav nar, nawq-eu nuima khoergar jav mae laer Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-euq. Iqnan aqdui ha noeqpov noeqpar mr-eu laer aer teu-a ma. Aqgeu jeq-anr aer keuv mawf nga laer ngeur nar, aqduimaf nuima mqtav mirkhanq-anr yawqjeq navluf taqler nyani gharduq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr zmq-ir nyani gharduq, teutiv-anr keuvni aqdui ha yanoeq pov yanoeq par lar mae. Tiqghaq tiqnav neu lokeu jav-eu, Miqyaer-euq gar maqzmq-aer maqmuiq maqja-eu jeq-anr bae zmq-ir-eu yawmyaq nga. Tiqghaq navnav lo lo ma tae tae-aer can teu lo arlam arlam poeq-eu khawf ni arma tiqghaq tiqghaq nav teu arma Miqyaer-euq gar mr gar-anr maqzmq-aer lawr. Mirkhanqzaq iqbax mr gar-anr aqcawq-eu zaqyo zaqguq-anr bae sheuqdav sheuqdav-aer lo tae tae-aer can-eu laq. Aqcawq miqdaq sheuqdav sheuqdav-aer, aqcawq miqzaq sheuqdav sheuqdav-aer lo bae bidziq bidziq-aer tae tae-aer kharngeur gar ir can-eu laq. Tov ghae gar mr-eu yawmyaq jawr nga. Tov ghae nar beu, aqdui-euq nuima khoer-aq mqtav mirkhanq-anr maqjav nga lawr nae, aqgeu gar jav nga. Mirkhanq daefjeq daefkawv-anr, mirkhanqzaq-anr nawq-eu pyurshuir myawqganq dawqtawv zmq dov dov-aer mirkhanq khoertav jav nga. Iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer aer-eu dawqtsuif nar, nawr noeqpov noeqpar mr ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima khoer mqtav mirkhanq-anr keuvni ciqdav nyani, aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima mqtav-euq mirkhanq-anr keuvni ciqdav keuv-awr nae, khoergar-anr taqler nya khoer keuvni aqdui ha yanoeq par-eu mae. Tov durni, khoertiv-anr maqkeuv ler nya-eu, khoertiv-anr maqkeuv ler nya-eu khawf ni-aq, nymq mr nae aqdui ha nuima lafkhoer yawqha-euq yawlaeq-anr yawqha noeq-a lawr, noeq mr dzeur-eu taf nar, iqbax mr dzeur yawlaeq mr dzeur-eu taf nar, noeqpov noeqpar mr-awr shaq-eu zanq-eu lafkhoer Miqyaer bae iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer jav-awr nae, aqdir aqmar noeqpov noeqpar-awr, aqdir aqmar parlar-eu povlar parlar-eu jeq keuvle-awr nae, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu khoer keuvni bi keuvle mawf mir-a laer kurcawq dawq pyeuf ma de. Aqjeq baqda mirnae tov-aer nga-aer nar, aqduimaf pyurshuir myawqganq gar jav nar, nuima-eu gar jav baqda mirnae, mirtsaq khoertav aqdui-euq zir dawqtawvluf Miqyaer anaeq jir lawr-aq, aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima khoer-aq Miqyaer-euq mirkhanq-anr jav taef-a. Teubaqda mirnae ngaeq-eu maqaer, tmr maqaer, dzaq-eu dawr-eu maqaer, dawqdae khar ga-eu jeq maqaer, kharmr kharshar-eu jeq navluf maqaer, Miqyaer naeq-aer ganrdzaq-anr mqtav mirkhanq-eu gharduq taef-aer aqdui ha sharnoeq-awr nae daef nya mae laer aer-eu dawqtsuif ma de. Heu nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv yamr yashar-awr yadaef paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 20. Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 20 laer boftaq mae de. Kof maqngeur nga, 16 nga lawr. Myavmur murkaq lar-eu baqda mirnae aqjeq yawshaq nga. Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 20. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq-eu ma. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aer-eu ma. Nawmaf myav bir dovle-euq uqtaf, tsawrngoer khawf yangoer taef-a. Aerkhawf, mirkhanq zaqdeuq laqkhaq caer taef-a. Nawmaf nuima shaqzanq yamr taef-a. Aerkhawf, nawmaf nae noeqshaq-eu jeq khoer laqkhaq caer-eu jeq par pyeuflar taef-a. Aerkhawf, mirtsaq heusiq lafkhoer jawr-eu lafkhoer, mirtsaq heusiq lafkhoer jawr-eu laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer-eu tsawrhaq noeqshaq-eu jeq keuvle taef-a. Taq-aer dawq nar laer boftaq nga lawr. เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญ Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Nawr ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. ท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญ แต่โลกจะชื่นชมยินดี Nawmaf ngoer ngoer-aer, noeqshaq noeqshaq-aer, manr manr-aer, ngoer ngoer-aer manrdov taef-a. Nuima nar-eu maqaer, mawrdo nar-eu baqda mirnae manr manr-aer, ngoer ngoer-aer, tsawrngoer ngoer ngoer-aer, tsawrmanr manr manr-aer, nawmaf noeqshaq noeqshaq-aer jawr taef-a. Aerkhawf, mirkhanq zaqdeuq-aq laqkhaq caer-eu mae. ท่านทั้งหลายจะทุกข์โศก Nawmaf yanoeq shaq duidui mae. แต่ความทุกข์โศกของท่านจะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี Aerkhawf, nawmaf nae noeqshaq noeqzanq-eu khoer-aq, Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq bipyeuf lar taef-a. Miqyaer lavpar naeqlaf taef-a. Laqkhaq caer-eu tiv-anr keuvler ni Miqyaer lavpar naeqlaf taef-a laer nga. Nar, taq-euq sanqbof lafkhoer maqanr-eu aqkaq dawq tiqdawq par anrlar nga siq. Aerkhawf, mirtsaq heusiq lafkhoer jawr-eu laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu jeq keuvle taef-a. Aerkhawf, mirkhanq lafkhoer aqduimaf-anr khaeq-eu khav-eu, Kalizaq-anr khaeq-eu khav-eu lafkhoer laqkhaq caer caer-aer Kalizaq-anr khaeq-eu khav-eu, laqkhaq caer caer-aer Kalizaq-anr aqjeq jav-eu, laqkhaq caer caer-aer Kalizaq-anr bae taq-aer dawq nar เอาเปรียบ laer kur nga lawr. Aqduimaf-anr bae bismq-ir jeq jav-awr aqyawfmaf jirjeuq pov tsawrhaq aqgeu maqkaq, aqduimaf-anr khaeqlar khavlar aqgeu maqkaq, noeqshaq-eu tiv-anr keuvle taef-a laer taq-euq aqkaq dawq teujeq par bof lanq taq nga siq. Marjawv ni aer ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, Kalizaq deuq laqkhaq caer caer daef-a ngeur taef-a, guiqlanq keuv ngar. Aerkhawf, marjawv ni nawr guiqlanq saflar pawdzer ghaq khav khav-aer daef ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq-anr maqcaev dzeur nya. Khoer aqgeu jeq nga. Aqcawq nae Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq deuq nae khaeq-eu khav-eu tiv-anr ya keuvle-euq. Miqyaer-anr maqgaq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nae yaeqbawq saerlu-aer janr-euq gar yadaq-eu tiv-anr keuvle-euq. Aerkhawf ni aqcawq yaeqbawq saerlu-aer janrlar nga laer, ngar khawf ni-a Kalizaq tiq ghaq pyeuf-eu, Miqyaer zaq tiq ghaq pyeuf-eu, ngar jir janrkhof nya ma laer janr-eu lof-aq, hae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lof-aer pyeuf-ir shawr-eu ngar nae. Iqnan aqduimaf-euq Kalizaq deuq-eu daefjeq daefkawv nar, aqjeq laer aertaq-a Jarlif lafkhoer, การแก้แค้นเป็นของพระเจ้า lafpov mr-eu jeq-aq Miqyaer-eu pyeuf ma laer, heu hmq-anr noeqjir-awr nae aqduimaf-euq nuinoeq nuidur nuima Miqyaer bae yataq ler-eu mae. Nymq-mr noeqshaq-eu aqcawq nae khaeqlar-eu baqda mirnae, aqcawq nae khavlar-eu baqda mirnae, yanoeq shaq-awr myavbir dov-eu aqkaq dawq nar ngoer-eu lafkhoer yajawr-eu jer, laqkhaq maqcaer ni ngoer luf-eu tsawrhaq deuq-aq lawr, myavbir dovle-eu uqtaf laer aertaq nga siq gar bae, myavbir dovle-eu uqtaf, tsawrngoer ngoer-eu khawf, lawr aqkar maeq-eu paw Miqyaer nuima bi sarlar mae laer aer nga le. Teubaqda mirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, noeqshaq-eu jeq keuvle nar myavbir dovle mir-a lor nar ngoer ghae-awq-a. Aqjeq baqda mirnae nga, teu-aq Miqyaer, Jarlif panmaeq sanqbof lafkhoer aertaq nar, Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae aqcawq nae bi khaeq bi khav-eu, bi khaeq bi khav-eu lafkhoer, myavbir dov-eu tsawrhaq, aqjox paq nga myavbir Miqyaer yurtaq mae laer parya siq lawr. Nar mqtav mirkhanq-anr le dav-awr nae laqkhaq caer-eu myavbir khawf nae-aq Miqyaer yurtaq mae laer khoer-aq aqduimaf-anr lafsawq bif-eu gharduq ngaeqtaq-eu dawq pyeuf mae de laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv 22 peu dzaeqni khawvlar nga, 20 peu dzaeqni 30 peu lafkhoer bi saqler ma laer noeqtaq le. Aqjeq baqda mirnae nga nar, guiqlanq dawq-ar dzaeq-aer maeqmanr nar jir ni aqduimaf narhaq-eu khoer ghaq doer doer lar nga lawr. Nar teu baqda mirnae yawtsov tsov-aer yawnymr nymr-aer 20 30 peu lafkhoer taef-aer ngaeq-eu laer gharduq laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 arsaq saqler ma de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25, yawkawr yasaq laer jeq mya gar uqyaer yaerle laer ghaenya miqdzaq poepoev-awr pawv lof-aer ceuv mimiq-aer ghae ghae tsawqtsawq-awr ghaenya lawr. Guiqlanq shar caw naeq-a de. Tsawqmiq-eu lof-aq jir-ir ngar nae khoernar beu tsawqmiq nar beu lawr. Nar maqtsawqmiq ni lof-aer le nya nar yawmuiq nga de. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 laer boftaq-euq mae. Nawmaf nymq-mr yadzaq yadawr luf-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoertav maef-eu shuf-eu jeq keuvle taef-a. Nawmaf nymq-mr uir luf-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui, yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nymq-mr, nawmaf myavbir yadov-awr tsawrngoer yangoer taef-a. Heu-aq Yeqsur Kali nae mirkhanqzaq deuq-anr yaqkhaer yaq-eu lafkhoer maqaer, mirkhanqzaq deuq-anr saqtiq bif-eu lafkhoer maqaer, yaqkhaer yaq-eu beu maqngeur nga nae, taedawq nar, เป็นการให้วิบัติ laer kur nga lawr, paq dawq nar วิบัติ laer kur nga de. วิบัติ aerkhawf ni heu tiv-anr lafkhoer nar, yaqkhaer yaq-eu tiv-anr laer maqkeuv ler nga siq lawr. Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 25 lafkhoer nar Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq, aqyawf maeqnan caw tae tae-aer, aqyawf mae uir uir-aer, aqyawf mae yaeqbawq saerlu-aer ngaeqngaeq-aer can-eu tsawrhaq deuq-anr bae maeqnaeq-eu dawq pyeuf nga. Mirtsaq khoertav nawmaf yawdaef daef ngae jawr, yadzaq yadawr daef daef-aer, yadzaq yadawr daef daef-aer ghae-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaq mae jeq. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, lawr, aqjeq maef-eu shuf-eu jeq aqkar maeqhu paw keuvle taef-a laer maeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Garkawv-eu kawv-anr tafler nar, tiqpov tiqnav aqdui ha haw ngae jawr, mirtsaq tiqzir lanr daef khawf ni-aq, ngar beu Yeqsur nae aer-euq lof-anr maqkeuvle nga-iq. Lawr, ngar beu yadzaq daef yadawr daef lafkhoer yashir mya-iq, tiqghaq navnav tov noeq-eu jawr-eu mae, tov-aer noeq-eu khawf ni-aq jawr-eu mae. Aqjeq baqda mirnae tov nga nar, mirtsaq-euq shiqshaq jir-anr aqduimaf yawdaef daef ngae, arkhof 60 70 80 khof lafkhoer taef-aer yawnymr nymr laer haw-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-euq Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir-aer ngae jawr, armyav par khof, armyav muir khof, armyav lam khof laer mqpar-aer nya mae. Aryamq maqjav-euq baqda mirnae lawr, nar khoer nar ghawqmyanrni daefnya-eu, aryamq ghawqmyanrni daefnya-eu garkawv-anr tafler-euq nar, nar garkawv-eu kawv-anr tafler-awr nae Yeqsur Kali nae yawjeq majeq-eu dawq ngaeqtaq gar-anr aqdui ha-eu hawkhof-aer nar, Yeqsur nae ngaeqtaq-eu dawq-anr marjawv ni mawrlar mae. Aqjeq garkawv pyeuf nga nar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr nae Laqzaqlur garkawv-anr tafler-awr nae, smrmuiq smrbaw ghaq aqyawf-aq, smrmuiq muiqdui dui-eu nga. Maeqtsoeq aqgeujeq geufmawf nya laer jav duidui nymr-anr navni tsovhuiq-eu nawq, tsovhuiq taq-anr jav, dzaq-awr dawr-eu taqnir laer kur nga siq taq-eu dawq nar, hawqdzaq jir ni khar kuir mq kuir kuir-eu khar muiq maqmuiq muiq-eu, heulof janr nae dzaq-eu lawr. Mirtsaq tawq-eu khoertav-anr nae hawqdzaq janr kuir nya dzaeqdzaeq-eu khoerghaq-anr bae, ngeuqleur bif bif-aer lawr, bala siqpoeq bif bif-aer aqyawf-anr taef hawqnymr bi janr janr bi dzaq dzaq jawr-eu khawf ni-aq, mirtsaq khoertav-awq ni teunav tiv-ir keuvler-eu tsawrhaq jawr nga de. Nar, khoerlof-aer ghae yadzaq daef yadawr daef dawqdaef ghaq daef pyurshuir myawqganq nar aqjir-awr zmq khawf ni-aq maqjir ler ni aqyawfmaf jav duidui-eu, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu dawq. Aerkhawf smrmuiq smrbaw heughaq aqyawf nuima aqgeujeq pyeuf nga. Laqzaqlur-anr ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr, aqyawf-euq aqkuiq-anr bidzaq nya nga laer-aq, tsawrshaq zaqdeuq-anr maqbi dzaq nya-aer lawr, maqbi naeq ni maqbi dzaq daef ni tov-aer bi shaq nya-eu. Aqkuiq-anr bidzaq daef-awr nae tsawrshaq zaqdeuq-anr maqbi dzaq daef ni, aqyawf maeqshi paw aqyawf nymr lar ghovkhaeq-anr bae jawr-eu nae shar-eu khawf ni-aq maqbi dzaq daef ni teunav ni janr ngae janr ngae-aer lawr, teunav ni uir uir-aer teunav ni khaq khaq-aer uir uir-aer daef daef jawr-eu khanqsaer jav-eu tiv-anr, arsaq saqler ngae, Laqzaqlur ghaq nar jov pyeuf nga. Mawrdo lafkhoer marnar markhaeq taef-aer ghae ghae-aer aqkuiq khawf ni-aq yawf-eu jov paq nga. Marnar mar uir-anr mif mif-aer aqkuiq naeq-aer cawqcawq cawq-aer lawr, aqyawf bawle ghaq maqcawq le-eu baqda mirnae aqkuiq ghaq par cawq naeq nga Laqzaqlur-anr bae de. Heulof ghae-aer shaqshaq zanqzanq-aer aqyawf nar shir-euq maeqnar, nar smrmuiq smrbaw ghaq jir shir-awr arsaq saqler ngae aqgeujeq pyeuf la. Lawr shir-euq mirkhanq-anr jawrluf ngaejawr, Laqzaqlur ghaq nar sarlaevni ghae-euq Aqbyaqhaq bawrkhanr-anr aermawf-eu deuq seuq nar Miqyaer nae sawqcur-eu bawrkhanr-aer keuv nar sawqcur-eu gar keuv tafler nga lawr. Laqkhaq caer-eu tiv-anr bae zaqdeuq nar beu aqda ma bawrkhanr-anr ya urler nar beu laqkhaq yawduq ma caer mae-awr nae haeq lof dur nga lawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae teunav nar shaqshaq teunav nar zanqzanq-aer daef-eu baqda mirnae, lawr shir-eu mirkhanq-anr le taf nar Miqyaer nae sawqcur-eu lafkhoer-awr aqlaf lafkhoer urle gar-aer dawq tsuif pyeuf mae. Aerkhawf smrmuiq smrbaw ghaq nar lawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yawmuiq-aer daef muiq-eu khoerghaq shir-eu lafkhoer-anr pav shaqdui zanqdui dui-eu shiqbuir lanma-euq aqnyir pyeuf-eu lawr, lanr duidui-eu mirkhanq-anr bae aqyawf yajawr ler ngaejawr maqhageuf coer-a. Or Miqyaer-or, Laqzaqlur-anr khaer nae ngaq-euq maeqlar-anr bae ircuf tiqdzav taef-aer khawf ni-aq bi, ircuf tiqdzuif taef-aer khawf ni-aq bi dzav aq naeq laf sher laer sharler-euq. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, Aqbyaqhaq laer arpar aernaeq ma, par aernaeq mae. Nawr nae ngar, Laqzaqlur-anr nae nawq yawkaq-anr bae kuqka kaq ma jav nga de, irtsaev lar tsaev maq irtsaev nya laer lawr. Nar tov aernaeq mae. Maq irtsaev nya, maq lar tsaev nya, teu baqda mirnae maqgeuf nya laer. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr yawmuiq jeq za-euq lawr. Aerkhawf, Naqzaqlur-aq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngaejawr maqmuiq jeq za-euq. Nymr povjawr-aq, Naqzaqlur yawmuiq jeq za-awr, nawr-aq maqmuiq jeq za nga laer, teu-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer teugar mawrlar gar aer dov tsuif pyeuf le. Nar teu mirnae, aqduimaf Kalizaq deuq-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaq mir-a lor, zanq mir-a lor. Shaq-eu zanq tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caer-euq ghaq, aqjeq baqda mirnae nga, mqtav mirkhanq-anr le nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr le nar, Miqyaer-euq arnan keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha laqkhaq caer caer, Miqyaer nae sawv cur naeqlaf gar yadaq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Kalizaq deuq-or, nawr laqkhaq yawduir ma-aer caer nya laq? Laqkhaq caer-eu khoer mirkhanqzaq deuq daeflof-aer daef daef-aer laqkhaq caer mir-a lor. Tiqnan keuvle ngae, noeqshaq-eu jeq nawq-anr keuvle taef-a. Khoer aqgeu jeq nga, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu tiv-anr, Miqyaer nae sawv cur-eu jeq maqza-eu tiv-anr, seuq teuq teuv-aer, lafnyir ghovbaq lafnyir-anr biqdzae taq-awr nae, seuq teuq teuv-aer ngoer ngoer-aer, nuima-anr ter ter-aer, shar duq-aer tiv-anr keuvle taef-a laer aer dov tsuif pyeuf ma. Teu baqda mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr nymq-mr nae, Miqyaer-euq lafkhoer noeqpov noeqpar mr-awr, aqjox ya noeqpov ya noeqpar nga laer ngeur nar, yawqha-eu yawlaeq-anr yawqha nuima cawv taef maqngeur. Yawqha-eu yawlaeq-anr yawqha shafdawr taef maqngeur. Yawqha-eu yawlaeq-anr yawqha noeqpov noeqpov-aer taef-aer jawr maqngeur. Noeqpov khoer-aq nuima parlar ni, nuima nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf noeqpov noeqpar lar-eu khoer tiv-anr keuvle-awr nae, Miqyaer nae sawv cur-eu tiv-anr bi keuvle-awq. Noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvle nae, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu tiv-anr bi keuvle-awq laer kurcawq dawq pyeuf ma. Heu-aq nymrcif ngaeq mawf-eu nyiq dawq tiqdawq. Kalizaq-eu marjawv ni ghae-eu aqjeq laer, marjawv ni ghae Kalizaq-eu daefjeq daef kawv maqdov lar nga lawr. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daef kawv, Kalizaq-eu daefzir, aqjox ghae-eu zir pyeuf nga laer ngeur nar, nymrcif ngaeqlar-eu teu nar, mirtsaq khoertav iqbax mr nar, aqdir aqmar noeqpov-awr, aqdir aqmar noeqshaq-awr, aqdir aqmar noeqpov-awr lawr, noeqpov noeqpar-eu tiv-anr bi keuvle-awq. Noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvle-awr nae, Miqyaer nae sawv cur naeqlaf-eu tiv-anr keuvle-awq. Miqyaer sawv cur naeqlaf-eu khoer-aq, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui ha nuima lafkhoer duq nuima lafkhoer yawmaf maf-aer yawduq yaw cir cir-aer lawr, mqtav mirkhanq le nar ngar lawnmr-aq, shaq-eu zanq tiv-anr maqpar jawrle ma de laer, Miqyaer nae aqdir aqmar iqbax pyaeqnaeq laf tiv-anr ngar keuvle ma laer, nuima lafkhoer marjawv ni duq-eu lafkhoer daefdar le-awq laer aer dov tsuif pyeuf ma. Aqjeq baqda mirnae nga nar, mirtsaqzaq-eu yawdaef daef-eu lafkhoer nar, yawduir ma-aer kawv-eu mae. Dzarlaf ngae ngaq-euq saqlaq vilavpov ngaq-euq bawgawq lawr, ngaq-euq bawgawq heughaq arkhof tiqkawv, arkhof tiqkhof ma, tiqkawv ma ngaq naeq-aer ma. Aqyawf khof bi nargawr narlar-awr nae sharnoeq-awq shir nawr, tser oeq tser ngaq nan nyiq tser nan lafkhoer nae paw laer shir nae mae, yawduir ma-aer kawv-eu mae. Khoer maeqhu nar arlawr ghaq khav khav-aer uqduq sanqnymr tsov tsov-aer siq har ngeur jeq laeq laer lof-aer, yawqha-euq saq yawqha yawmuiq-anr paw paw-aer lof laejae jae jawr-euq. Aerkhawf tiqghaq tiqyamq lafkhoer taef-aer lof le nya mae. Teu baqda mirnae, nar-eu gawr-eu lawr, lo taeq-aer nae coeqtanq-eu khawfni jav, aqdui ha maq coeqtanq-aq cawq coeqtanq lar-awq jav, lawr tsofdae khawfni-a jav, arbawr uqpyaq ga lawr le-aer nae ga dae saef-awq jav, mirlu lu lar mirtsaq ga pyav-awr nae nymr ga dae saef-awq jav, lawr ircuf danqpymq le-aer nae shir-awq jav, miqdzaq peular nae shir-awq jav, aqduimaf-eu tsawrhaq deuq nar yawmuiq muiq-eu sharnoeq haw nar shir-eu yawduir ma-aer awq-eu lafkhoer jawrluf mae laer aer dov tsuif pyeuf ma de. Tiqghaq tiqnav meuq teuq baf-awr nae can meuq teuq nae tsawq pav-awr nae shir-awq ni jawr. Heulof khawf ni javluf mae. Aqduimaf-euq hawqdzar janr-eu nymrma le ur nae aqduimaf kaer panler-eu lawr, kaer sanr panler khawf ni tsawq pav lar-awr nae, tsawq saef-eu ni-awq jav mae. Yawduir ma-aer awq laf lar-aer shir nya-eu yawduir ma-aer jav-euq garkanr pyeuf mae. Garkanr yawduir ma-aer danr-eu jeq pyeuf mae. Teu baqda mirnae saqtiq taq-eu lafkhoer nymq-mr nae aqkar maeqhu nishawq sarpaeq laer noeqnoeq-ir maqjawr ni lawr, nymq-mr nae Miqyaer-euq dawq yagaq nar, nymq-mr nae yawqha-euq iqbax yawqha nuima cawv-awr, nymq-mr nae yawqha iqbax yawqha shafdawr, nymq-mr nae yawqha-euq iqbax yawqha nuima tsawr ngoer ngoer ngoer-aer noeqpov noeqpar-eu tiv-anr keuvle-awr, aqkar maeqhu paw maqpar mrni, noeqpov noeqpar nyani daefpar lar nyani gharduq bidaef mawf mir-a laer kurcawq-eu dawq pyeuf ma de. Heugar hawlar dzeur-eu, armir ghaq khawf nga tser smr ngaq nga laq, aqtser tiq ghaq laq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqduimaf arsaq maqsaq ler minav-aer lawr, ngaq gharduq laer laer khawf bifnaeq laf-euq lawr, nar khoertaef-aer maqngeur. Aqdir aqma nar heugar sanqbof bofdav laf nyani awq janr taq-euq gar dur mir-a. Aqjox ghae nae urler nya maqsiq lawr. Aerkhawf Facebook lafkhoer nar pawpaw pawpaw dav-a ngar, aerkhawf YouTube lafkhoer nar maqdav lar nga de. Ngaq-euq program application teu maqmuiq-eu baqda mirnae maqsiq, aqjox baqda mirnae maqsiq lawr. Aqjox pyeuf khawf ni-aq lawr, aqkar maeqhu paw heu nav maqtser, aqkar maeqhu paw computer baftaq-awr nae khawf ni ya janr-eu jeq ngar laer noeqma lawr. Lof-aer aqcawq sanqbof bofdav nar ngaeqkhof nyani gharduq khawf ni-a ma. Maqngeur nar-awq tiqghaq navnav dawq narhaq-eu jeq jav nar khawf ni-aq, sanqbof bofdav taq-awr nae maqngeur nar-euq tersar ngaeq-anr taq-awr nae bi jav-awq de. Aqgeujeq narhaq mawf nya laer lawr. Nar, รายการ lafkhoer aryamq jav nar khawf ni-aq ngaeqkhof lar-awr nae, nar, ghawqmya jeq narhaq jav nar khawf ni-aq, guiqlanq dawqmaeq gharduq Jarlif ardeuv yurtaq-awr nae aqduimaf-anr ngaeqkhof larni gharduq khawf ni-aq laer janr mawf mir-a lawr. Heugar urlar taq-awr nae ya hawlar dzeur-eu yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof keuvle luf-ur laer guiqlanq bif ma de. Arsaq maqsaq siq khoer tiqkawv lof-aer ciqcurni jawr lafkhoer guiqlanq shar ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ghawqshaq gaqnya bif-awr nawq guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nga live tsof janr nae guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq artser ghaq aer ghaq ni khawvlar anrlar taq-awr nae narhaq luf-eu mae. Navmaeq nan hawcaw luf-eu tsawrhaq yawqghaq na khoertav khawf ni-aq, guiqlanq dzanr bi keuvle luf-or. Covid nargawr lafkhoer-anr, haiq muir-eu nargawr heu hmq-anr nae yabuq yalawr-aer ni ngamaf-anr nawr ghawqshaq gaqnaeq laf lafkhoer sheuqghae bosav naeq laf yawq. Nymq-mr taq mirkhanq lafkhoer-anr danrtav tavkov tavkav-eu jawrgar khawf nae-aq, Covid nargawr-awr nargawr heu urler taq-awr nae, yawmyaq ghaq narluf gawrluf-awr, yawmyaq ghaq nuima maqsar marsar-aer nuima guvguv-aer shaq-eu zanq lafkhoer daqluf-eu mae. Heugar meuq lafkhoer khawf nae-aq, yawmyaq ghaq narluf gawrluf-eu lafkhoer yadaq luf mae. Miqyaer-or, ghawqshaq gaq-eu jeq bi keuv-ir lawr. Nar-eu gawr-eu lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, daefzir lafkhoer-anr dawqtsuif baw dzaeqdzaeq-a geujeq nya laer aqyawfmaf yanoeq pov yanoeq par-awr, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf noeqpov noeqpar mrnya-awr nae guiqlanq saflar pawdzer ghaqkhav lar nya ni gharduq Miqyaer-or, nawr garkanr shardanr naeqlaf-awr ngamaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf yawq. Yaqhaw luf-eu yawqghaq na khoertav guiqlanq dzanr keuv-ir luf-ur. Zawq lafkhoer lmrboq ni yadaef, zawq lafkhoer laqkhaq caer caer yadaef-awr, zawq lafkhoer nuisar of lafkhoer daef davle nya ni gharduq guiqlanq dzanr tiqbyan deuq bi keuv-ir naeqlaf. Tiqnan sar tiqnan yawdaef daef ngae tiqjawr mrjeq mrkawv, mrdzaq khawf dawr yawqjeq na khoertav guiqlanq dzanr bi keuvle naeqlaf yawq. Maer-eu sanr-eu baw-eu za-eu lafkhoer daefnya jawr nya ni gharduq guiqlanq dzanr ngamaf khoertav sherdaq naeq-awr nawr sheuqghae bosav naeqlaf. Yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu lafkhoer nuisar of-eu lafkhoer nawq maeqnan ghaq khavkhar caw tae nya ni gharduq, marjawv ni ghae-eu Kalizaq pyeuflar nya ni, marjawv ni ghae-eu Kalizaq aqdui jeq daefkawv mrdov shardov laf nya ni gharduq guiqlanq dzanr bi keuvle naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqda Miqyaer tsawrgaq noeqshar-euq ma. Aqmeq. Bye bye ครับ.